Assalamu alaikum. Onottú zodi tuáñgor óito mone hoódde tákile tuáñr zibonor mazé, onottú zodi kamiyab óito mone hoódde tákile oñr zibonor mazé, one keéngorí ói faribá? Onottú ki dorhar gán laibóu dé? Ki laibóu dé one tuáñgor óito sailé, addassé kamiyab óito sailé? Onottú ekká dé erimma jinís laibóu, ze jiníssán néki añáráttu ehón bottoman nái. Añáttu kamiyab óite thiañ yó nolaibóu, ar zonor bol ó nolaibóu. Añáráttu cúde e jiníssán laibóu dé kamiyab óite, ze zaganor mazé néki añára táki zagagán bála ói foribóu dé. Zagagán bála óile añára incálla hámaka kamiyab ói faijjum. Zeto kucíc goríyum goríyum, zaga zodi bála nóde tákile héçe añára honó opportunity nofaiyum. Añáráttu opportunity faito mone óile endilla ekká zagat za foribóu, ziyánor mazé néki añár thañí loi mottor opportunity fai. Tuáñgor tuáñgor manúic bidecót táke, Bill Gates, Mukesh Ambani, hítarar loi añárar loi mafile híin añára furon gorí nofaríyum añárar zibonor mazé añára. Kiyólla zanoné? Hítara ekkela gorif accíl, yá tuáñgor ói giíl, zeçé néki hítara accíl, kintu héçe hítarallá dhoóñr dhoóñr opportunity ókkol accíl. Hétolla bóli hítara mehénnot gorí baade kamiyab ói faijjé dé. Duniyar mazé erimma manúic asé né, kamiyab óito nosaá dé, ar tuáñgor óito nosaá dé? Uggúa maincé ek dinor mazé ekbar óile báfe, aññí keéngorí tuáñgor ói faijjum dé, ar aññí keéngorí kamiyab ói faijjum dé. Te kintu añárár koumor bútore yó bicí asé, bicí báfe dé kamiyab óibolla. Kintu báindottú opportunity nái, nái dé hé karoné successful ói nofare dé. Hétolla bóli tuáñttú de kamiyab óito mone hoódde tákile tuñí ekká endilla zagat zo, zeçé néki tuáñlla opportunity asé. Eçé ekkót mehénnot gorí fari bóli tuñí kamiyab ói nofare.